खासकर साढ़े कन्नै हर मेले दे बिच आंदे न। बलराम घोष होर, एसएसपी साढ़े बलराम घोष होर इस इलाके दे, उं'दे कन्नै उं'दी मैडम होर, डीडीसी चेयरमैन दे कन्नै आई दी सारी टीम मैंबर्स, मेरे कन्नै आए दे सुमेश जी, इत्थै दे साढ़े डीडीसी दे मैंबर, जिʼनें काफी अच्छा रोल और बड़ा अच्छा इसी मेले गी थोड़ा चार चांद लाए, जसवीर जी, बीडीसी दे चेयरमैन साढ़े जीवन जी, सरपंच जी मेरे कन्नै आए दे, लक्ष्मण जी, रवि जी, गोपाल जी, सारे जिन्ने बैठे दे सरपंच, पंच ने। भुक्ख लगी दी ऐ मेरे कन्नै, इत्थै ते घोटी आह्ले बी आए दे सारे। अगर में इस उप्पर चली जागा, ते लंबी होई जानी इस दे बिच। इक गल्ल में सारें गी आखना, जेह्ड़े तुस सारे आए दे, और खासकर जेह्ड़ी एडमिनिस्ट्रेशन बी शायद साढ़े च नमीं आई दी, एह् मेला जेल्लै शुरू होया हा, एह् मेला 2004 च शुरू कीता हा असें। आज जसवीर जी, या ते नेईं बोलो जो, या दो बच्चा फैली आए तुस थोड़ा बड़ा। एह् मेला जेह्ड़ा ऐ, एह् 2004 च शुरू होया। क्यों, मैं गलत ते नेईं आखा ना? मारो ताड़ी। 2004 च शुरू होया। और सारे इस मेले ने साढ़ा जेह्ड़ा मेन मकसद हा, एह् जिस बेल्लै मैं टूरिज्म मिनिस्टर ऑफ स्टेट हा, मैं इत्थै इस इलाके च आया, इस करियै आया, मिगी इलाका नेहा मालूम हा सांकरी, क्योंकि मेरा इलाका नेहा बनदा हा, पंचैरी ब्लाक मेरा नेहा हा। इस दे बिच इसलै मैं इस इलाके च आया, इस जगह गी दिक्खेआ, इस दी सुनी दी ही कि डीडी ठाकुर साहब जिस बेल्लै फाइनेंस मिनिस्टर हे 1984 च, उʼनें इत्थै इक मेला कीता इत्थै, जिस दे बिच ओह् आखदे ना केह्ड़ी ओह् कोयल कोला, पता नेईं केह्ड़े केह्ड़े गाने होए हे, उस बेल्लै अच्छा फंक्शन होया हा। ओह्दे बाद मैं इसी जगह ही तुप्पी। और लांदर गलियोत तक सारा इक हा। तो ओह् एमएलए हे। तो पवन होर, इʼनें अपने लाला होरें बहुत बड़े कम्म कीते। जेह्ड़े बजुर्ग न, ओह् ते बड़े अच्छे तरीके कन्नै उʼनेंगी जानदे। खासकर एह् जे साढ़े जेह्ड़े डीडीसी इत्थै काउंसलर न, अपने जसवीर होर, इंʼदे दादा जी शिवदास बागड़ी आह्ले, अस आखदे हे उʼनेंगी, ओह् लाला हुंदे कन्नै बड़े कन्नै जुड़े दे हे बिल्कुल, और इंʼदे सज्जे हत्थ समझी लैओ मन्ने जंदे हे। तो एह् एरिया जेह्ड़ा ऐ, लाला होरें गी बड़ा प्यारा हा। जेह्ड़ा इत्थै लाला होरें जेह्ड़ा कम्म कीते, ओह् जेह्ड़ी एह् ब्लाक जेह्ड़ा बनेआ साढ़ा, एह् लाला शिवचरण हुंदी देन ऐ। पंचैरी ब्लाक जेह्ड़ा लाला होरें बनाया हा, पैह्ला ब्लाक जेह्ड़ा साढ़ा चनैनी होंदा होंदा हा, तो लाला होरें इसी ब्लाक बनाया। उसदे बाद सीए एरिया जेह्ड़ा इत्थै अनाउंस होआ, इस एरिये गी सीए जेह्ड़ा एरिया बनाया, ओह् लाला होरें बनाया। तो लाला होरें एह् जेह्ड़ी एह् सड़क जेह्ड़ी ऐ अग्गें तक लांदर तक जेह्ड़ी लाला होरें बनाई, फिर उसदे बाद रुकी। और उस्सै नक्शे कदम उप्पर जेह्ड़े साढ़े पवन कुमार गुप्ता जी अग्गें चला दे, और जेह्ड़ी ट्रेजरी जेह्ड़ी ऐ इत्थै पंचैरी दित्ती, एह् पवन हुंदी देन ऐ। और एह् जेह्ड़ा पैसा सैंक्शन होआ, जेह्ड़ा एह् रोड दा पैसा, जेह्ड़ी हून गल्ल आई दी ही, एह् पैसा जेह्ड़ा पवन होरें 75 करोड़ रपेआ सैंक्शन, एह्दा जेह्ड़ा सैंक्शन कराया। तो मेरा आखने दा मतलब एह् ऐ कि एह् जेह्ड़े अग्गें इंʼदे नक्शे कदम उप्पर चला दे, तो मैं एह्दे कन्नै इक होर जोड़ना चाह्न्नां गल्ल कि जेह्ड़ा साढ़ा एह् सांकरी देवता ऐ, इक बड़ा अच्छा स्थान ऐ और टूरिस्ट दा जेह्ड़ा ऐ, इस बेल्लै समझी लैओ बड़ा भारी जेह्ड़ा एह् हर साल एह् टूरिस्ट औंदा ऐ। तो मैं इसी एह् बधाना चाह्न्नां कि इत्थूं दा एह् सांकरी देवता दा इक सड़क बनै, इत्थूं दा सिद्धी चलदे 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 टाप एरिया दे उप्पर नत्था टाप चली जा, नत्था टाप दा अग्गें सनासर चली जा, सनासर दा अग्गें चली जा संखपाल देवता, और संखपाल देवता दा होंदे होई जतरून देवता ऐ, इक संखपाल दा पुत्तर ऐ जतरून बामती एरिये च, उसदे बाद अग्गें सौंतल देवते तक चली जा। तो एह् इक टूरिस्ट जेह्ड़ा एरिया पूरा धारो धारा बड़ा फर्स्ट क्लास बनी जंदा। और इत्थै जेह्ड़े लोक मेरे ख्याल च अगर कोई, अस ते जानदे, लेकिन जेह्ड़े दूर दराज लोक औङन, ओह् श्रीनगर गी भुल्ली जाङन कि भई असें श्रीनगर जाना। इस बास्तै मैं रिक्वेस्ट करना पवन हुंदे कोल कि एह् इसदा बी इक ब्लू प्रिंट त्यार कीता जा, ताकि एह् साढ़ा जितना पूरा एरिया ऐ, एह् जेह्ड़ा तसील पंचैरी दा सारा अंडर टूरिज्म होवै, तो अस लोक जेह्ड़े इक इʼयां समझ लैओ, बडलै रुट्टी खन्ने ते संञै दी मेल निं होंदी। अगर एह् एरिया आई जा तां रज्जियै भत्त खागे। धन्यवाद। जय हिंद।